Payxa, pues, jojtaqej que k'am anb'al yet yin pastillail, yin a'ejal, ma yin inyeccional, k'am jun tu' payxa. Tzet ta' xyun taynon b'a heb' naq komam jichmam, ma tzet xyut yanton b'a heb' naq, pues, aton yetoq an ak'un tu' xyun kolon b'a heb' naq payxa tu'. Y xjay ok jun ilya' ti' la, pues, yuj wal Dios k'apax b'ay masanil txolilal k'exan ak'un ti' x'ilchaj ok an b'aytal ay txolilal tzet ch'yun kokolchaj k'apax b'ay jun ilya' ti' la. Koch k'al xyun yelteq juntzan ab'ix yulaq ch'en radio yet jun tiempoal tu', ay heb' naq x'alon tol tzet xyun kolchaj heb' jet animahil Estados Unidos, tzet yetal xyun b'eqchaj heb' yuj jun ilya' tu', pues, yuj an ak'un x'allay yujtol xjuk' an axux, xjuk' an xanxipil, xjuk' an gordolobo, an salvia santa, an menta. Entonces, ch'allay jab'ej, jayuk te' tich, smalnej te' xanxip, smalnej te' el calip, yetoq limón, yetoq tzetaq yetal xhi, pero xjuk' jet an ti' k'am tzet yetal ch'yun yut, ay k'am ilya' x'ek' el jib'an. Jun ilya' jojtaqej yettax kab'ab'i, max jay ok jun ilya' ti' koxol, b'aytalil x'ok kamichal yet, b'aytalil xon xiwaj yuj jun ilya' ti', palta tinani', pues, yuj wal Dios b'ay komam Dios yin b'ab'elal, yet skab'elal yuj anb'al chi koq'anb'alnej, yet axka tu' k'am chi yi' jun ilya' ti' yip kon ya'ontoq yuloq ma kon ya'on kamoq. Axka yin hinnab'al, pues, jojtaqej que yettax payxa tiempo, heb' komam jichmam, ay jun stxolilal tzet max yut yi'on ok heb' syantib'al. Y aton jun tu' ib'il ok yin jun b'eyilal lanan kojilonteq ma lan kona'onteq jun stxolilal tzet max yut yanton sb'a heb' komam jichmam payxa tu' la. Atax yet xon b'ey k'al teq la, ay wal jun koya'ilal x'ek'toq ma xiwil xa heb' jet konob' max kami yul kokonob', b'ay kocomunidad ti' la. Bueno, k'aynaq kok'ul max jayi, manto jojtaqoq tzet yetal jun tu', axa xjab'ni tol ch'ok il, tol chi kam anima yuj. Tay xin kax max allay aj jab'ej tol chi kotaynej kob'a b'ay. Ay jun q'anej chi joni prevenir, mejor chi kotaynej kob'a antes de que chon mitx' ok yuj, tala axka tu' chi to je' kan yul q'ab' jun ilya' tu', yuj tu' xin xan mas xiwil xa maktxel max awji, xiwil maktxel xa aq'on junoq consejo, kotaynej kob'a. Yuj k'al tol k'amxa wali, tay chi ji'on el yin konab'al, k'amxa yopiso juntzanxa allay ayon tu', mejor ji'el komaqil koti', pero k'amto tzet ch'allay ayon, tatol k'am, y k'am b'ay watx' chi koq'anlej ta k'am, porque jun ilya' k'am ch'ok kosat yin, tom yel k'am, o ma ay mak wal junoq ch'alni, ay mak junoq ch'alni k'am, a k'al tu' tona chi kojiqej k'al kotaynen kob'a, watx' k'al yet tol cha' k'al seguir, jan ok maqil koti', kotaynen k'al kob'a, manxa komonoq chi kowajb'ulej kob'a, q'inaloq tu' komasanil chi nachaj el juj la, kowatx'ilal. Kob'a yuj koq'inal, k'am ilya', k'am tzet yetal, como chi jab' qomal, ay ilya' yali, chi jan ok kovacuna, ch'allay yitoq yuj, pero mas watx' vacuna, mata ay hex hinnwej, maktxel k'amto ch'ok heyet, aq'eq ok hevacuna, hex wetixal, hex winaq. Kami xiwil k'ax ilya' ch'yun kokami, pero wal jun ta' x'ok b'ilk'ulalil, aton jun lanan jaq'on b'inaj jun xyiq COVID-19 ti' la, aton jun tu' la, ijantaq wal xon xiw yuj, y tol yul yib'an q'inal masanil max yoy sb'a, y masanil anima max xiwaj b'ay yul kokonob'al b'ay koq'anjob'al ti' la, xta' komitx'chaj jab'oq yuj, pero txennej wal yintaq juntzanxa konob' b'aytal mas kam anima yuj. Entonces, tix wal janik' chi je' jalon yib'an tu' la, kotaynej kob'a xin. Ja'eq ok yin txolilal yet chi kotaynon kob'a b'ay jun ilya' ti' la, kaq k'ax allay yet yalantoq, ta ch'allayi, jaq' komascarilla, ta xhi, jun xotil koti'. Pues koq'anej tzet yujalil yet k'am chi kob'eq ilnej koq'inal b'ay jun ilya' ti', yujtol xol kokaq'e' ma yet chon q'anjab'i chi apni ok kotzub' b'ay yin ti' junxa jet animahil. Entonces kay ch'yun kob'onlontoq kob'a ma yet chon at'ixli, tay aton b'ay tu' la ch'apni ok xob' jun ilya' tu' yet chi toq'on junxa jet animahil skaq'e', tay ax toj jun ilya' tu' yul sk'ul kax ch'apni ok b'ay spulmón. tay kaxk'al chun yab'an ajoq, palta kotaynej kob'a xin, k'am chi kob'eq ilnej. Chal, ex winaq, jaq'oq e vacuna xin, k'am che teni yin vacuna ti', más vale ch'en yin juj ilya' ojel el jin, k'am ko problema yin. Como promotor de salud yet tu' la, chin b'eyk'alteq xa vacunar heb' anima yuj tuberculosis, yuj sarampión, yuj jiq'ojob', juntzanxa. Pero chi jiloni, watx' ton xin, k'am juntzan ilya' tu' yuj k'al vacunado heb' konob'. Gracias k'apax b'ay heb' yajaw tu' ton tol chi jay vacuna tu' y sab'il man tol chi komana'. Ab'ila aton chi jun prevención, ayoq tu' jay, chi jaq'on lista kob'a, y majonxa yetnej. Ab'ila. B'ay masanil, ichamtaq winaq, ixnamil ix, ach'ej, q'opoj, heb' unin, pues, kotaynej kob'a yul q'ab' jun ilya' ti' ab'i. B'aytal che yila', b'aytal che yab'ej, kokamk'ulnej koq'inal xin, yujtol a jun koq'inal ti', yet watx' kok'ul chon tzaloj jek'jab'i, a pax yet chon yab'an aj xin, toq ay tzalojk'ulal yet, yaq' yili. Entonces, b'ay komasanil, ex wuxhtaq, ex wanab', yin b'i jun komulnajil yib'il okoq, b'eyilal mulnajil komam jichmam payxa, pues, ijantaq chi k'ayiloq, palta miman swatx'ilal pax chi yaq' ayon ek'ab'i. Koxib'tej kob'a yuj k'am wal chi jallej jab'ej, ma k'am chi nachaj el juj, tatol a ch'en vacuna, watx' ch'en, y soman konab'al, yob' kon chi. Pero chi kam jiloni, ay xa tax kob'eyteq tinani', yin heb' unin, k'amxa cha' heb' jiq'ojob', k'amxa sarampión, y ay juntzanxa ilya' chi ok k'al vacuna heb' unin, gracias a Dios, k'am jun ilya', k'am junoq juntzan ilya' tu', mata kay chun konaon k'apax eloq, okoqab' ko vacuna yet jun chi jal pandemia, jun coronavirus tu', porque ta k'am vacuna, teqan xiwxa kam konob' yuj juntzanoqxa ilya' chi ok vacunail tinani' la. A vacuna más importante, a chon aq'on proteger ma chon kolil yul q'ab' ilya' yet k'am chi jaq' jun ilya' tu', porque ta mayal jay jin k'amxa yanil, toxa ton jilomxa, tom chi tu' jay kok'ul ma chon kam yuj, pero ta vacunado on, hoq je' juj kokolon kob'a b'ay, porque vacuna, mero watx'. An amb'al ti' ay k'al ek' an yet chon kolchaji, man tilnejoq k'ax jun ilya' ti' chi yantej an, sino que xiwil clase ilya' chi anchaj yuj an, y man k'apax tilnejoq jun ilya' ti' k'apax chun kokami, xiwil k'ax ilya' chun kokami, pero wal jun ta' xok b'ilk'ulalil, aton jun lanan jaq'on b'inaq jun xiq COVID 19 ti' la, aton. Tix b'ay che kosomchaj tu', ta ay jaq' kok'ilaj nuq', y mayal jaq' kan jun kan xiwal jin, toxk'al wal a jun coronavirus tu' chon oni, como xiwil xa juntzanxa ilya' che kocha'oni, por ejemplo, junoq cualquier ojob', gripe kon chi ma juntzanoq ilya' ch'aytoq yul yet kokaq'e', tay chi lajb'an b'ay yetoq jun chi jal coronavirusal tu'. Entonces, y yul kotiempo tinani', ijan k'al chon somchajoq, xiwil xa unin lanan tit k'ilaj nuq' yin, q'aq'al ilya' yin, a juntzan tu' más chi on anima tinani', heb' naq doctor chi yal heb' naq como bronconeumonía, ma neumonía, ma, bueno, xiwil b'i juntzan ilya' tu', pero sí, hasta ta chi kotaynej k'al kob'a, juntzan tu' chi je' k'al kochalen el k'apax jin, más k'al watx' chi kotaynej kob'a, kokol kob'a b'ay, kocha' tol ijan txennej yab'i ay konob' yuj k'al tol chi kotaynej kob'a yuj jun ilya' max jay koxol ti'. A jun ilya' ti' tol ay koxol, mata k'am ilya' chon oni, watx' k'al kok'ul axka jili tinani', watx' yin je' tol chon kam yuj ilya', a b'i xa lajan tu' chi wal ayex, man miman jab' q'anej chi wal ayex, watx' cham Dios.